Quando è andato anch'io. Ciao. La prendi anche la, no, naturale, ambiente, ambiente. Grazie. Teoria ancora qua. Spegne mai? No. Allora mi fa magari, se no parte. Dimmi un po', è la chiave che è di qua. E chi è che... Lui non ce l'ha la chiave, vero? E dopo. Cesare, metto dopo, lo chiami tu. Dopo. Dopo, dopo. No, non adesso, non adesso. Sta facendo il quinto set. Mi ha detto Cesare dopo di chiamarlo te, però non adesso, perché sta facendo il quinto set. Quando poi finisce la partita lo chiami, vedi un attimo. Ma toccate giù. Quindi aspettate l'inizio questa. Inizieremo. Siete, eh? E papino? Ci siete. Ci siete.